Bienvenidos ta komon, ja' yin buch'u ti yakal chak'elutik en este momento. Ahora li jk'ototik ta estudio número 7, que ja' stituloal Una ciudadanía celestial. Recuerden que ta jchantik 13, una serie de 13 temas acerca de la carta a los Filipenses y a los Colosenses. Ahora li jk'ototik en el último estudio acerca del libro a los Filipenses. Un resumen xa no'ox chka'tik xkaltik porque realmente es muy amplio ti k'usi ta sk'an chi yalbotik ti sk'op li kajvaltike, pero lo vamos a hacer de forma resumida. Nuestro versículo principal tey ta Filipenses 4:6 ta xal: Por nada estén afanosos, sino presenten sus pedidos a Dios en oración, ruego y acción de gracias. Filipenses 4:6. Li chanubtasel chi yak'botik el apóstol Pablo, mu k'usi xa och o ta vul o'nton, ta at o'nton, mu k'usi xavikta o ave'el o xkom avayel, porque a veces k'alaluk chtal ti mu at o'ntone, ti vul o'ntone, hasta mu xa xijvay, mu xa xijve', abol jbatik. Pero k'uchel ta xal el apóstol Pablo, por nada. K'usi xlok' smelol ti por nada xkaltike? Es que, bueno, realmente k'alaluk ta jchantik ti k'usi chal ti sk'op li kajvaltike, pues a veces tsots a'ybel smelol, porque k'alaluk chalbe, me oyot ta chamel, oy buch'u laj avu'un, oy buch'u oy ta chamel, pero yu'un la mu'yuk buy ta jpastik o afanar, porque ta xal por nada estéis afanosos. K'u yan xu' ta jpastik lograr, k'u yan xu' ta jtatik ti jech elan taj una confianza plena, una k'u yan xkaltik spatol ko'ntontik o jpatoj ko'ntontik realmente ta stojolal li kajvaltike, porque k'uchel ta xal el apóstol Pablo, skotol ti k'usi chavat o avo'nton, skotol ti k'usi ch'abal lek chava'ye, paso presentar ta oración ta stojolal li kajvaltike y albo kolyal ti kajvaltike. Muchas de las veces el cristiano pues oy k'usi chkat o ko'ntontik, oy k'usi chtal contratiempos ta jtojolaltik, ma'uk chkaltik yu'un xa la ach'un ti kajvaltike, ach'unoj xa ti kajvaltike, yu'un xa mu'yuk k'usi chavat o avo'nton, mu'yuk k'usi chtal ti avokole, pues sería ta jlo'la jbatik si nosotros jech yelan ta xkaltik li taje. Pero el apóstol Pablo ta xal, a pesar de las circunstancias, a pesar de k'u yan chajelav, k'u yan cha'ech', hasta incluso ta jchantik avilik más adelante, hasta incluso en las peores situaciones, k'u cha'al me oyutik ta chamel, estamos a punto de morir, o tal vez oy buch'u yalbot yu'un chalaj, mu'yuk xpoxil li achamele, yu'un chapan aba. Posiblemente jech yelan xk'ot ta jtojolaltik. Vo'one oy kiloj o xkojtikin a hermanos, a personas que de repente lek to'ox oy y k'ot noticia ta stojolal, k'ot jun chamel y ba yak' sba ta k'elel y ja' to laj ya'i, yu'un tsots ti k'usi te oy ta stojolale. Pero aun así, k'u cha'al li chanubtasel ta xalbotik el apóstol Pablo, yu'un por nada xie, es que mu'yuk k'usi chkat o ko'ntontik. Y ta versículo 4 ta xal, muyibajanik ta stojolal ti kajvaltike siempre. Ahora k'alaluk ta jk'eltik estos dos versículos, chib versículos k'usi chal li Pabloe, muyibajanik ta stojolal kajvaltik, xi ta xal, siempre. K'usi li siempre xkaltike? Yu'un ma'uk to tsk'an. Mu'yuk bu ta xal el apóstol Pablo, muyibajanik ta stojolal kajvaltik k'alaluk me mu'yuk k'usi aproblema, mu'yuk xi. Muyibajanik k'alaluk yu'un oy ave'el, oy atak'in, oy k'usi x-ayan avu'un, mo'oj. Sino que ta xal siempre, li siempre xi xkaltike, no siempre es felicidad. No siempre k'u cha'al li osil banumil xkojtikintik, no siempre k'epel, a veces oy k'epel, a veces oy sik, a veces oy ik'etik, a veces tsinil ti toke, tsinil ti vo'e, muy yutsil ti k'ak'ale. Lo mismo es en nuestra vida, ta jkuxlejaltik jech yelan también. Oy ti leke, oy ti muyibajele, oy ti abolbaile, oy ti k'usitik ta jpastik enfrentar, pero la palabra de Dios chi yalbotik regocijaos, muyibajanik, pero chkak'tik cuenta buy chlik talel ti muyibajele. Por eso ta xal el apóstol Pablo, regocijaos en el Señor, ta kajvaltik. Porque timi ja' no'ox ta jsa'tik li k'u cha'al muyibajel ta xak' li' ta sba ti banumile, yu'un no'ox realmente k'alaluk chkak' jsatik li' ta sba ti banumile, chkak'tik cuenta que es muy difícil que jtatik ti muyibajel li' ta sba ti banumil ti mi kak'oj jsatik ta sba ti banumile. Pero k'alaluk oyutik ta stojolal li kajvaltike, k'alaluk ta xalbotik, regocijaos en el Señor siempre xie, porque ja' no'ox ta stojolal kajvaltik. Por eso dice en el Señor. Y hasta, bueno, chul ta ko'nton en ese momento el versículo k'uchal ta xal ta Apocalipsis: Bienaventurados los que mueren en el Señor. Imagínense. Claro que mu jk'antik xijcham, mu jk'antik xijlaj, mu buch'u sk'an xlaj, mu buch'u sk'an xcham. Pero jna'ojtik que también esto es una realidad en nuestras vidas. Pero li k'usi más tsots sk'oplale, por eso ta xal: Bienaventurados los que mueren. Pero no, ma'uk li buch'u chcham ta stuk no'oxe, sino que en el Señor, li buch'u spatoj yo'nton ta stojolal ti kajvaltike. Hasta xu' ta muyibajel xlaj, xcham, k'ucha' laj kal xa. Ma'ok ti yu'un ta jk'antik chijcham chijlajotike, mu jk'antik. Pero k'alaluk oyutik ta stojolal li Kajvaltike, pues yu'un la bienaventurado ta xil li Kajvaltike. O sea, li k'ucha'al ta xal ta sk'op li Kajvaltik, k'alaluk oyutik ta sk'op li Kajvaltik, k'ucha'al ta xal bienaventurado o regocijaos en el Señor, aun hasta en las peores circunstancias de la vida, aun aunque oy ti vokolil ta jtojolaltike, aunque el peor escenario, pero k'alaluk oyutik ta stojolal li Kajvaltike, hasta ese punto, ak'o me oy k'usi muk'tikil vokol ta jtojolaltik, xu' jpat ko'ntontik ta stojolal li Kajvaltike. Por eso oy chkak'tik cuenta k'alaluk chijk'opojotik acerca de la muerte. Por eso oy chkak'tik cuenta k'alaluk ti hermanoetik oy ta smuk yuts' yalalik, aunque k'ux, mu jk'antik jpastik despedir ti jfamiliatike. Pero con un canto, aunque xmalajet ti ya'lel ti jsatik k'alaluk chijbatutik ta jpastik despedir ti jfamiliatike, pero hay una esperanza. Chijk'ejinutik: "Cuando Cristo venga seremos levantados", ta xkaltik: "En la mansión de mi Señor no habrá ya más tribulación", chijk'ejinutik. Pero una persona que ch'abal spatol yo'nton ta stojolal li Kajvaltike, pues k'alaluk buch'u chlaj, k'alaluk buch'u chcham, yu'un cha'ik que te xa laj o skotol, te xa k'ot final. Y por eso hay mucha gente lloran de dolor, de desesperación y hasta yo'ntonuk xa ya'ik tsjip sba yalel también li ta smukinal li buy chmuk li sfamilia. Hay una gran diferencia k'alaluk oyutik ta stojolal li Kajvaltike y k'alaluk ti mu'yuk oyutik ta stojolal li Kajvaltike. Por eso buch'u mu sk'an xch'un li Kajvaltike, por eso buch'u ti mu'yuk buy ta xak' sba ta stojolal li Kajvaltike, es muy difícil que ta sta este gozo. Es muy difícil que ta sta li muyibajel le' bi, porque solamente el gozo, la felicidad, ti muyibajele aun en las peores circunstancias ja' no'ox chak' yu'un ti Kajvaltike. Realmente li vo'tik como personas o li' ta sba ti banumile yu'un mu'yuk buy ta jtatik ese tipo de regocijo. Por eso ta xal li apóstol Pablo: "Regocijaos en el Señor siempre". O ta xal: "Por nada estén afanosos", mu k'usi xkom o smu'il ave'el, mu k'usi xavikta o avayel, sino que muyibajan ta stojolal ti Kajvaltike. ¿K'u cha'al un? ¿K'u cha'al yo chijmuyibajotik ta stojolal li Kajvaltike? Porque nuestra ciudadanía no es de este mundo. Li buy realmente jk'elojtik chijbatotike, ma'ok li' chijkomotik ta sba ti banumile. Pero primero quiero entrar a la primera parte de nuestro estudio en este, en este momento. Porque ta xal el apóstol Pablo: imitar a los fieles. Li' ta sba ti banumile, bueno, oy ejemplos, oy ta jpastik imitar, o sea me xak'an me mu xak'an, pero oy buch'u chapas seguir, oy buch'u lek chavil y de cierta manera ta jpastik imitar. Tal vez chaval li vo'te: pues vo'ne chibat ta templo, ma'ok ta jk'el hermanotik, pero solamente a Cristo. Pero de todas maneras ti hermanotik jayib ta jtsob jbatik en una iglesia, pues de cierta manera hay cierta influencia. El apóstol Pablo en los tiempos de Filipos laj yalbe batel ti hermanotik tey ta Filipose, porque oy la enemigos de la cruz. Ja' jech ta xalbe sk'oplal li Pablo, k'u cha'al laj jchantik ech' semana, la spas tratar de una manera muy difícil, muy duro ti buch'utik mu'yuk jech chchanubtasvanik ti k'u yelan sevangelio ti Kajvaltike. Pero aquí el apóstol Pablo ta xal: "Chanbikun ti k'u cha'al ti jtalelale". Bueno, aunque el apóstol Pablo sna'oj o laj yal en otra ocasión que sk'an jpastik imitar li Kajvaltike, pero también de cierta manera chanbikun li jtalelal ti vo'ne. Es que ta jkotolaltik li vo'tike, desde que nene'utik, desde que ch'inutik ta jpastik imitar a algo o a alguien. Y en especial jayib buch'u totil me'il, pues tenemos a nuestros hijos, ti jtsebtike, ti jkeremtike, de cierta manera ta spasutik imitar, ta slok'tautik. Ja' chilan chich' jtaleltik, ti k'uyelan ti jtaleltike ja' chilan chbat también li ta ololetike. Por eso muy importante sk'an jk'el jbatik, sk'an jchantik, porque jna'ojtike mu'yuk ta jtuktik oyutik, ti ololetike yakal me chak' satik, yakal me chk'elvanik, yakal me chak'ik cuenta k'uyelan kuxulutik. Me lek kuxulutik, me mu'yuk lek, me toj criticón chka'i jbatik, me mu'yuk, me toj chismosoutik, skotol li le' bi yu'un chchanik talel, chilik talel ti ololetike. Por eso muy importante ta jtojolaltik y ta jkotolaltik jayeb totil me'ilutik de dar buenos ejemplos para nuestros hijos, porque k'ucha'al laj kal xa, yu'un la de una u otra manera ti vo'tike somos imitadores y también somos imitados. Eso es la ley de la vida. Y sobre todo k'ucha'al ahorita ta redes sociales, muy importante sk'an jk'eltik buch'u tspas seguir li kalab jnich'nabtike, o li vo'tike buch'u más ta jk'elbetik ti videoetik xkaltik yu'un ti influenceretike, no vaya a ser que ma'uk sventa Kajvaltik ta jk'eltik y ja' jech ta jchantik, ja' jech ta jk'eltik, ja' jech chijkuxutik li k'uyelan kuxul ti buch'u mu xojtikinik ti Kajvaltike. Por eso laj yal el apóstol Pablo: ja' no'ox me chapasik, hermanos, sed imitadores de mí. Xi laj yal el apóstol Pablo tey ta Filipenses 3:17. Y entonces k'alujech ka'ybetik smelol taje sk'an chijbijub k'oyelan kuxulutik, k'oyelan oyutik, k'oyelan chijkuxiyutik te yutil ti jnatik xchuk ti kalab jnich'nabtike. ¿K'ucha'al? Porque ti mi ja' ta jpastik reflejar scarácter ti Kajvaltike, pues que bueno, toj ech'em alak' sba ti mi ja' ta chilbik stalelal Kajvaltik ti ololetik, ti k'oyelan stalelal ti Kajvaltike. Pues jun yutsil, pero no vaya a ser que ma'uk jech yelan oy ti jkuxlejaltike, pues ti ololetike ja' ech ta xchanik talek porque buy ta staik yan chanubtasel más que k'ucha'al ti ta yutil ti nae. Ahora la otra parte de nuestro estudio, k'ucha'al ta xal, la ciudadanía plena. Ti k'ucha'al laj kal likel to, k'ucha'al laj yal el apóstol Pablo: Por nada estéis afanosos, o por nada estén afanosos, o regocijaos en el Señor siempre. ¿K'u la cha'al? Porque nuestra ciudadanía no está en esta tierra, ma'uk li' oy li jciudadaníatike. Xi ta xal ta Filipenses 3:20: Mas nuestra ciudadanía está en los cielos, de donde también esperamos al Señor Jesucristo. ¿Bu la oy ti jciudadaníatike? Ma'uk la li' ta sba ti banumile, por eso sk'an chijmuyibajotik, por eso mu k'usi xavat o avo'nton. ¿K'ucha'al? Porque li vo'te ma'uk afinal ti li' ta sba ti banumile, sino que li bu oy ti jverdadera ciudadaníatike ja' li ta vinajele. Por eso k'ucha'al laj kal likel to, me oy vokol, me oy abolbail, me oy contratiempos de esta vida, o incluso oy buch'u laj yalbot, tal vez oy buch'u yakal chak'elun en este momento, oy lava'i la noticia yu'un chalaj, yu'un chacham, mu'yuk xa xpoxil li achamele, bueno, tal vez ja' chak'an ya'luk ti chkalbot mo'oj, ta x'ech', mo'oj, yu'un mu'yuk chacham, pero es que yu'un no'ox chijcham ti li' ta sba ti banumile. ¿K'ucha'al? Porque li k'u sjalal ti li' oyotik ta sba ti banumile j'ech'beotik no'ox. J'ech'beotik no'ox. Por eso en otra ocasión laj yal li Pablo: Hasta jo'tike somos extranjeros. Li extranjeros xkaltike k'ucha'al buch'u nom likem talel, munam oy avilik li extranjerotik chich'ik albele, li sakil viniketik, li sakil antsetike, j'ech'elbeetik, bueno, k'ucha'al li' ta ciudad de San Cristóbal, pues toj ech'em ep chjul turistaetik, pero stak' ilel ta anil que son extranjeros. Y li extranjerotike pues yu'un naka no'ox ch'ech' yojtikinik k'u sjalal tsk'upinik buy ta xnakiik, bueno, ta xbatik ta yan lugar, bueno, ja' ech yelan ti extranjero. También li vo'tike xi ta xal el apóstol Pablo, jo'tike extranjerotik no'ox. Ma'uk mero kaviltik li li' vi, ma'uk li' chijkomutik oe. J'ech'elbeotik no'ox, ja' no'ox ti k'u sjalal chkich'tik ak'bel xk'uxul yo'nton, slekil yo'nton ti Kajvaltike, k'u sjalal ti ta xij'ech'utik li' ta sba ti banumile, pero mu xaval que ja' xa li' lakom o. Mu xbat avo'nton que yu'un xa ja' avosilal o ti li' vi, mo'oj, li' j'ech'beotik no'ox. K'u yepal ana, k'u yepal avosil, k'usi x'ayan avu'un le' vi. Ta no'ox xlaj sk'oplal. K'aluk me lijcham, k'aluk me lijlajutike, mu'yuk k'usi chkich'tik batel. Solamente que li vo'otike como mu xka'iybetik smelole, kalojtik xa me li' xa lijkomotik o ta sba ti banumile. Kalojtik xa me ja' xa lo máximo ti sba banumile. Por eso mu xa xkak'betik stiempoal jsa'tik li Kajvaltike, ja' xa no'ox batem ko'ntontik li ta abtel k'usi sventa sba ti banumile. Y mu'yuk xa chkak'betik stiempoal ta jchantik, ta jk'eltik, ta xkaltik ti sk'op li Kajvaltike. Yu'un ch'abal jtiempo, chijchiutik, yu'un ja' ti abtele, chijchiutik. Chbat ta ko'ntontik de más li k'usi ti sba ti banumil li' vi. Cuando realmente nuestra ciudadanía ma'uk li' oy ta sba ti banumile, sino que te ta vinajel. Solamente que li k'u sjalal to li' oyotike naka no'ox ta jch'amuntik el tiempo que Dios chispasbutik permitir. Y ojalá que el tiempo que xiyak'butik ti Kajvaltik li' ta sba ti banumile jpastik aprovechar para preparar nuestra vida, para que jchapantik li jkuxlejaltike y xba kuxikutik xchi'uk ti Kajvaltik. K'aluk la me tal ti Kajvaltik ta xchibal ti velta, k'u cha'al ta xal ta Job 19:25 al 27. Porque a veces oy ta jnoptik li vo'otik, pero li vinajele yu'un na'tik xa ventaje me chkiltik ono'ox me mu'yuk, pero mo'oj. Ta xalbotik en la Biblia que tendremos cuerpo físico y nuestros propios ojos verán a Dios. Ma'uk yan, sino que jo'otik mismo. Li spromesa li Kajvaltike es que yu'un chiyik'utik batel físicamente, y también nuestro cuerpo será espiritual, inmortal, incorruptible, k'u cha'al ta xal ta Primera de Corintios 15:42 al 44 y xchi'uk ta 50 al 54. Yu'un la ta xak'butik un cuerpo incorruptible. Bueno, li cuerpo incorruptible xkaltike mu xa sna' xlaj, mu xa sna' x'ipaj, mu xa sna' sok. Me chik k'u cha'al ti kuni bek'taltik temporal kich'ojtik ak'bel li' vi. Chijmalub, chij'ipaj, chijcham. Pero k'u cha'al laj kal, ti li' ta sba ti banumile solamente j'ech'beotik no'ox. Un día Dios ta xak'butik nuestra plena ciudadanía, k'u cha'al ta xal ta Colosenses 3 y Filipenses 3:21, que jun k'ak'al seremos glorificados, k'aluk me laj kich'tik ak'bel un cuerpo nuevo ti k'u yelan ta sk'an ti Kajvaltike. Por eso el apóstol Pablo laj yal: k'aluk chka'ibetik smelol realmente ti jkuxlejaltik, k'aluk chka'ibetik smelolal ta melel ti k'u yelan tsk'an chak'butik jkuxlejaltik ti Kajvaltike, pues entonces ta jtatik spatobil ko'ntontik, ta jtatik muyibajel, muyuk buy ti ta at o'nton oyutike. Hasta incluso en las peores noticias k'usi chjul ta jtojolaltik, hasta incluso en las peores circunstancias k'u yelan chij'ech' ta sba ti banumil. K'alaluk me yu'un ta xkak' pat ko'ntontik, ta xkak'tik cuenta, yu'un ta jch'amtik li k'usi chalbotik li sk'op li Kajvaltike, yu'un ma'uk xa oyotik en nuestra propia cuenta le' xkaltik, ma'uk xa no'ox li' oy ti jsatik ta sba ti banumile. Por eso oy muyibajel. Por eso muyuk buy cha'och o ta at o'nton, ta vul o'nton ta skoj k'usi chk'ot ta pasel ta sba ti banumile. ¿K'u cha'al? Porque ana'oj que yu'un ono'ox ti k'u sjalal ti li' oyutik ta sba ti banumile, simplemente chij'ech'utik, chijelavutik, chlaj no' sk'oplal y chk'ot yorail jun k'ak'al cuando recibamos nuestra verdadera ciudadanía, me tal ti Kajvaltik ta xchibal velte. Por eso laj yal ti apóstol Pablo: mu k'usi xa'ochik o ta at o'nton. Por eso ta xal: regocijaos en el Señor siempre. Otra vez digo, regocijaos, laj yal li Pabloe. Muyibajanik siempre, k'elbo el lado bueno de la vida. Muyibajanik siempre. Otra vez chakalboxuk, muyibajanik. Para que muyuk k'usi duda xkom, el apóstol laj yal: muyibajanik. Bueno, otra vez chakalboxuk, muyibajanik en el Señor siempre. ¿K'ucha'al? Porque ta jpat ko'ntontik skotol ti k'ucha'al yak'ojbotik ti spromesa ti Kajvaltike, yu'un ta melel jech yelan. Ta xalbotik ta Filipenses 4:4 ta yan versión: alegraos, no os aflijáis por nada. Ta xal ta versículo 4:4 al 6, alegraos, que es lo mismo regocijaos, muyibajanik. Y ta xal por nada, no os aflijáis por nada. Mu k'usi xa'ochik ta aflicción, ta at o'nton, ta vul o'nton, siempre muyibajanik, xi ta xiyalbotik ti sk'op ti Kajvaltike. Y el otro punto que tsk'an chiyalbotik el apóstol Pablo, que k'ucha'al ta xal ta Filipenses 4:8, que tengamos pensamientos puros. Pensamientos puros. A veces li vo'otike ta jtatik ta nopel, k'u yen chkut para que lekik xi no' ti k'usi ta jpase, ti k'usi ta jnope, ti k'usi ta xkale, ti k'u yelan kuxulune. Porque a veces li vo'otike chkak'tik cuenta que muyuk yutsil ti jtalelaltike, ti jkuxlejaltike, ti k'u yelan oyutik xkaltike. Por eso el apóstol Pablo ta xiyalbotik ta Filipenses 4:8: por lo demás, hermanos míos, todo lo que es verdadero, todo lo honesto, todo lo justo, todo lo puro, todo lo amable, todo lo que es de buen nombre, si hay virtud alguna y es digno de alabanza, en esto pensad. Ti mi jo' chanop, ti mi jo' chak'an chana', k'u yelan xu' chtuk'ib ti jtalelaltike, k'u yelan xu' chtuk'ib ti jlo'iltike, k'u yelan xu' chtuk'ib li jnopbentike. Es que oy la ti k'u yelan kuxulutike, oy ja' sbi las avenidas del alma. Buy ta xtal ti jnopbentike, buy ta xtal ti k'u yen ta jpastike, porque ti k'usi ta jpastike ja' li k'usi ta jnoptike. Pero li k'usi ta jnoptike ja' ta jnoptik li k'usi más ta jk'eltike y k'usi chka'itike. Por eso k'aluk una persona ta xa'i puro música, k'usi chal li músicae, ja' xa te xbulbun, ja' xa te xbulbun ta sjol, y ja' xa jech yelan chkuxi. K'usi ta jk'eltik, k'usi ta xka'itik, k'usi chkak'betik stiempoal. Por eso ta xal el apóstol Pablo, todo lo puro, todo lo amable. Chak'an chlekub li akuxlejal, li atalelal, li k'u yelan kuxulote, entonces k'an xak'el, k'an xatuk'ulan k'usi chava'i, k'usi chak'el, buy ch-ech' li atiempoe. Porque timi ma'uk puro, timi ma'uk amable, timi ma'uk digno de alabanza, entonces por eso muyuk buy ta xlekub, muyuk buy ta jtatik batel ti lekilale. K'u cha'al, porque no estamos siendo cuidadosos en nuestros pensamientos. Y recuerden, para que x-och batel k'usi información ta jnopbentike, ja' li k'usi chkiltike, ja' li k'usi chka'itike, k'usi chavak'be más stiempoal y k'u yelan ti kuxulot. Entonces por eso hay mucha gente que, bueno, chlik jnoptik, chlik kaltik: Bueno, es que mu stak' jpas li bi, mu stak' jpas li bi, mu stak' jpas li bi, toj ep k'usi prohibido no chka'itik, pero ja' ta jk'ane, ja' toj lek ta paselne, ja' toj lek chka'i ti jechne. K'u cha'al, porque k'aluk ja' más ta jk'eltik, más ta jchantik, más ta xka'itik ti k'usitik chopole, pues automáticamente ja' chk'ot ta jnopbentik, y li ta jnopbentike ja' chbat al ta j-acciontik, ja' chnop xka'itik ti k'usi ta jpastik xkaltike. Y entonces skotolal ti k'usi ta jpastike chlik talel ta jnopbentik. Li ta jnopbentike ta jpastik actuar, chijk'opojotik. Y li k'u yelan chijk'opojotik, k'u yelan ta jpastik actuar, ja' jech yelan ta xnop xka'itik, ta spas formar jun hábito. Y li k'u yelan ti j-hábitotike pues ja' xa jech yelan ti jtalelaltike. Ja' jech yelan ti jtalelaltike. Pero bu chlik talel, desde nuestro pensamiento y desde skotol k'usi chka'itik, k'usi chkiltik, k'usi ta jt'ujtik. Por eso k'alaluk me más ta jsa'tik li Kajvaltike, k'alaluk me más ta jsa'tik li sk'op li Kajvaltike, pues automáticamente li sk'oplik. Por eso ta xal el apóstol Pablo: Pasik imitar a Cristo, pasikun imitar li vo'one, chanik más li k'usi lekike, para que así de forma automática también ti akuxlejale xlekub batel, pero ma'uk yu'un ak'bil persa, mo'oj, sino que ja' ti k'u yelan chtal ta jkuxlejaltik k'alaluk ti ja' ta jt'ujtik batel en lo puro, en lo amable, todo lo que es de buen pensamiento y también en todo lo honesto. En esto pensad. Ja'uk me oy ta anopbenik, ja'uk me oy jech yelan ta akuxlejalik, xi ta xal el apóstol Pablo. Y el otro punto k'usi chiyalbotik el apóstol Pablo, k'usi ta xal ta Filipenses 4:19. Contentamiento. Mi Dios, pues, suplirá todo lo que os falta conforme a su riqueza en gloria en Cristo Jesús. Hay un versículo muy conocido en Filipenses capítulo 4, mu jna' me xana'ik. ¿Cuál es el versículo más conocido de Filipenses 4? El versículo 13. K'usi chal Filipenses 4:13: Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Y a veces li vo'otike ta jpastik aplicar, ta xkaltik: Bueno, es que skotol chu' ku'un spasel venta me oyun ta stojolal li Kajvaltike. Pero en los versículos anteriores k'elo avil k'usi chal el apóstol Pablo: Jo'one, xi, jna' xikuxi en la pobreza. Jo'one jna' xikuxi en la abundancia. Jo'one jna' k'u yelan chi oyi k'alaluk oy, k'alaluk ch'abal, k'alaluk oy salud, k'alaluk ch'abal salud, k'alaluk oy ilbajinel, k'alaluk oy k'anel, k'alaluk oy abolbail, k'alaluk oy k'ulejal, skotol spas ku'un batel ta sventa li Kajvaltike. Muchas veces k'alaluk oy abolbail ta jtojolaltike pues ta jpastik desconfiar ta stojolal li Kajvaltike. Pero chal el apóstol Pablo: Jna' xikuxi en la necesidad, en la escasez. Pero también ta xal el apóstol Pablo, también en la riqueza, en la abundancia. Muchas de las veces, amigos y hermanos, ta jkotolaltik, mu jna' mi oy avak'ojik cuenta. A veces ja' no'ox ta jsa'tik Kajvaltik k'alaluk oyutik en la escasez o en la pobreza. Pero una vez que me laj jtatik ti abundancia, ch'ay ta ko'ntontik li Kajvaltike. A veces ja' más k'un ta sa'el Kajvaltik k'alaluk oyutik en la pobreza, pero k'alaluk chk'ot ti abundanciane, entonces ch'ay ta ko'ntontik li Kajvaltike y ta jsa' jbe jtuktik en lugar de que jsa'tik ti Kajvaltike. Por eso mu'yuk k'usi lek ya'luk k'alaluk ti yu'un ma'uk oy ta primer lugar li Kajvaltike. Ti me oyutik ta escasez, ti me oyutik ta abolbail, chkaltik: Bueno, mu'yuk lek oyun, chijchiutik, mu'yuk te oy ti Kajvaltik ta jtojolal, chijchiutik. Pero k'alaluk también ta xtal ti abundancia, k'alaluk ta xtal ti bendicione, hasta xch'ay xa ta ko'ntontik li Kajvaltike. K'alaluk oyutik ta chamele, pues ta jsa'tik ti Kajvaltike, ta jpastik ti oracione, chijbatik ta retiroe, ta jpastik ti ayunoe. Pero k'alaluk lek oyutike, xu' xa xka'itik me jtatik ta k'oponel li Kajvaltike me mu'yuk, ta kipaltik, ta jtsatsaltik, ta jbijiltik xa no' chka'itik skotol ti k'usi lekik chk'ot ta jtojolaltike, mu xa jna'tik jpastik reconocer ti buy fuente chlik talel ti slekil ti yutsil yo'nton ti Kajvaltike. Por eso el apóstol Pablo laj yal: Jo'ne mu'yuk k'usi chixch'akun ta stojolal li Kajvaltike, sea me ta pobreza, sea me ta riqueza, sea me ta escasez, sea me ta abundancia, sea me oy jsalud, sea me oyun ta chamel. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Ojalá que jechuk yelan chkaltik también, chijk'ototik en ese grado de conexión y de intimidad con nuestro Dios, con nuestro Señor Jesucristo. Porque solamente de esa manera, xi ta xal ti ta Filipenses 4:19, ti jDiose ja' chayak'boxuk talel skotol ti k'usi tspas paltae, conforme a sus riquezas en gloria en Cristo Jesús. Skotol ti k'usi chak'an, skotol ti k'usi xtun avu'une, ja'uk yelan, jech yelan xak'bot talel skotol ti Kajvaltike. Así que li salvacione pues ja' chlik talel ta stojolal ti Kajvaltike, ja' no' jech yelan jpat ko'ntontik. Y también tengamos valor para compartir nuestra fe. Xkaltik batel, xkak'tik batel ta a'yel, ta ojtikinel ti k'u yelan chiyalbutik, ta sk'anbutik ti sk'op li Kajvaltike. Y para terminar, quiero leer una cita. Xi ta xale vi: Deberíamos vivir para el mundo venidero. Es tan desagradable vivir una vida al azar y sin un blanco definido. Queremos tener un objetivo en la vida, vivir para un propósito. Dios nos ayude a todos a ser abnegados y menos preocupados de nosotros mismos, más olvidadizos del yo y de los intereses egoístas, y para hacer el bien, no por el honor que esperamos recibir aquí, sino porque este es el objetivo de nuestra vida y dará una respuesta al fin de nuestra existencia. Deberíamos vivir para el mundo venidero. Ti jechuke, ja' chkuxulutik, ja' ch'ojnopentik skotol li k'usi ta jpastike, jna'tik que chijkuxutik para el mundo venidero. Pero lamentablemente li vo'tike tenemos una forma de vivir como que ja' xa skotol, ja' xa no'ox máximo oy chka'itik ti k'usi li' x'ayan ta sba ti banumile. Y ti taje ja' chiyik'utik batel para que seamos egoístas, para que seamos afanosos, para que mu jtatik li muyibajele. Porque ti me ja' no'ox batem ta jsatik skotol ti k'usi li' ta sba ti banumile, realmente mu'yuk k'usi. Y al final de nuestra existencia, al final de nuestra vida, ponle que yu'un toj ech'em la'amtej, toj ech'em bijot, toj ech'em atsatsal, ep k'usi pas avu'un, ep k'usi man avu'un, ep k'usi ayan avu'un ti li' ta sba ti banumile. Pero al final de cuentas, ¿bu ak'eloj batel? Al final de cuentas, ¿k'u yelan sfinal ti jexistenciatik li' ta sba ti banumile? Por eso hay mucha gente que mu'yuk xmuyibaj kuxul. Por eso hay mucha gente que ta at-o'nton oy. Por eso hay mucha gente que mu'yuk satisfacción, mu'yuk buy muyibajel oy ta xkuxlejal, porque ja' no'ox batem ta ko'ntontik las cosas perecederas. Pero deberíamos vivir para el mundo venidero. Toj ech'em la desagradable ti jech yelan kuxulutik una vida al azar y sin un blanco definido. ¿K'usi ti al azar xkaltike? Porque li sba ti banumile es como un volado. Realmente mu'yuk k'usi seguridad oy ta jtojolaltik, hasta ni en nuestra propia vida. Hasta mu jna'tik me kuxulutik chmal ku'untik li jabil li' vi. Mu jna'tik, mu jna'tik. No conocemos nada. Pero ahora imagínate, jech kuxulutik solo para nosotros, solo por nosotros, chkat ko'ntontik por nuestra existencia, por nuestro k'usitik li' ta sventa sba ti banumile, y al final de cuentas acaba nuestra vida. Por eso ta xal ti li'i ti toj lek ti jechuke, tengamos objetivos en la vida, vivir para un propósito. K'usi spropósito ti jkuxlejaltike, ti k'u sjalal li' oyun ta sba ti banumile, k'u yelan xu' jta el propósito que Dios oy yu'un ta jtojolal, k'usi sventa ti li' oyun ta sba ti banumile para la vida venidera, para mi ciudadanía que te oy ta vinajel. Ma'uk li k'usi li' no'ox ch-ech' ta sba ti banumile. Y k'aluk me laj ka'ibetik smelol li taje. K'aluk me laj ka'ibetik smelol realmente cuál es el propósito de nuestra vida, cada día, cada día que kuxulutike jna'ojtik que chijkuxiutik ta sventa ti Kajvaltike. K'aluk kuxulutik ta sventa ti Kajvaltike, entonces llega las peores situaciones, peores circunstancias, hasta incluso k'u cha'al la muerte. Muyuk buy chij-och ta at-o'nton, muyuk buy chij-och ta realmente ta mel-o'nton. ¿K'u cha'al? Porque sabemos que yu'un ono'ox ech'el beotik ti li' ta sba ti banumile. ¿An k'u yelan kuxulutik li' otik tana li'i? ¿Cuál es nuestro propósito? ¿Cuál es nuestro objetivo? ¿Cuál es k'u yelan oy ti jnopbentike, bu oy ti jciudadaníatik chka'itike? ¿Me ja' ti sba ti banumile, o me ja' xa te jpatoj ko'ntontik que nuestra ciudadanía ja' li te oy ta vinajele? Espero que jechuk yelan xka'ibetik smelol, xkak'tik en primer lugar ti k'usi tsk'an ti Kajvaltik xk'ot ta jkuxlejaltik. Ja' no'ox ta jchantik en ese momento, kolavalik chak'elotik, kolavalik chapasik compartir, kolavalik chapak' tal acomentarioik, kolavalik que semana a semana te chak'elik ese video, porque oy chapas abaik talel comunicar que toj lek chava'ik ti ta jchantik ti sk'op ti Kajvaltik ta bats'i k'ope. Espero que jechuk yelan mu teuk no' ts'ijil chakom, paso batel compartir ta amigotak, ta contactotak. Puede ser que oy buch'u ta at-o'nton kuxul, puede ser que oy buch'u cha'i sba que muyuk spropósito li xkuxlejale. Sk'an xapas compartir ese video para que xk'ot ta stojolal. Tal vez oy buch'u ti jech yelan sta spatubil yo'nton a través de estas palabras. Jpastik oración, jpastik despedir. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. Kolaval xkalbotkutik Kajval, porque kuxulunkutik en un mundo incierto. Kuxulunkutik ti li' ta sba ti banumile Kajval, muyuk yutsil, muyuk slekil. Mu jna'kutik k'usi xk'ot ta pasel ti ok'om ti cha'eje ti xtal jabile Kajval, mu jna'kutik. Ja' no'ox ti k'usi laj jchankutik en esta mañana es que ma'uk tey chlaj o, ma'uk li' chlaj o ti jkuxlejalkutike, ti jciudadaníakutike ma'uk li' ta sba ti banumile, sino que ja' ti tey chapanbil avu'un ta vinajel. Ti buy jmalajotkutik chatale, xi ta xal tu palabra. Kolaval xakalbot Kajval, kolaval xakalbot Dios, porque oy spatol ko'nonkutik en tu palabra. Oy ta jtakutik muyibajel aun en medio de las dificultades más tsotsik k'usi chk'ot ti ta jkuxlejalkutike yu'un oy buy spatubil ko'nonkutik chavak'bunkutik. Kolaval xakalbotkutik Kajval. Y a través de este estudio a los Filipenses tan rico, tan lleno de enseñanzas, que jechuk xk'ot ta jkuxlejalkutik y jchankutik k'u yelan chikuxikutik li' ta sba ti banumile. Jech ta jk'anbotkutik en el nombre de Jesús. Amén. Bueno, ja' no'ox li' k'alal laj ko'ntontik, kolavalik ta komon, kolavalik alike, kolavalik acompartida, kolavalik acomentarioik. Alik katik talel bu yakal chava'ik, alik katik talel me la avilik sjunul li video li'i. Jo'one laj kil sjunul, chianik. Yo lo miré todo, chian jbeluk para que xka'i que yu'un yakal chak'elik sjunul li video, porque a veces li gente tana li'i ja' xa no'ox sk'el li videotik, jun juti' t'anil, juti' t'anile, pero mu sk'an spas detener para que xchan li sk'op li Kajvaltike. Jo'ot que lapaj, jo'ot que lava'i sjunul li video, jo'ot que lak'el sjunul li videoe. Ak'o talel jun acomentario, jo'one laj kil sjunul, chian para que jna' que lak'elik sjunul li video. Te xakomik ta akotolik, li jo'one ja' jbi Mauro González, y ta jmalajoxuk ta otro jun estudio número 8 ta próxima semana, que ja' xa ta jchantik el libro o ti carta a los Colosenses. Te xakomik, Dios xak'boxuk sbendición.